काले मने पुजुड़ी मली, मने के के मारे में अतरो एटीट्यूड थो के जन्म लेवा के 2 साल तक करती बात नी करी। मैं कीधु, "ए गेलचोदी ग्यारस तू रेवा दे, बंदा में अतरो एटीट्यूड थो के जन्म लेवा के 5 साल तक खुद के हाथ ती ढूंगा नी धोया।" अरे भाई, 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 वीडियो और रिया है, कहाँ जाई रहा हो क्या? पहला चैनल ने तो सब्सक्राइब कर लो यार, हैं? मेहनत करी बड़ी यार, चैनल ने सब्सक्राइब कर लो पहला, प्लीज, प्लीज। आपणे कोई छोटी मोटी पहचान कोनी हो। काले विराट कोहली को फोन आयो, "यार, मु तो आईपीएल खेल रहा हूँ ने, तू एक काम कर देगा?" मैं कीधु, "बोल भाई, कई काम है?" वो बोलियो कि, "यार, थोड़ो गांव में क्या घी मले तो बता जे यार, तारा भाभी अनुष्का को जापो कराणो।" कि अकेले हम ही नहीं शामिल इस जुल्म में, कि अकेले हम ही नहीं शामिल इस जुल्म में। जब नजरें मिली थी तो पुजुड़ी दांत थे भी फाड़िया था हो। आज तो मु घणो कन्फ्यूजन में हूँ, मारे समझ में ना आई री, मने अतरी हिचकी साल री, मने लागी रो मारे सोना बाबू मने याद करी री है कि जण पांती मु उधार लेने आयो वी मने गारा ठोकी रा।